Ni ga bay kaŋ ni wane portable din kaŋ go ni kamba ra, a ga hin ga te boro fo go ga goy nda hay kulu kaŋ ni go ga te ni wane portable ra, a go a kambe bindo ra, ni sinda baaru. To, da ni ga ba ma di, ma koy ga vérifier ni wane portable ra, ka guna ga di hala boro kulu si ga goy nda ni wane portable kambo ga, ga di ni wane secret kulu ni wane cellulaire ra, ma iri wane video guna wane, kala a ma koy me, ma partager, ma liker, araŋ ma bi da partager araŋ wane ɲa fo si ne se, ngey mo ma du ga di video wane. Ok, da ni mana abonné iri wane compte tajo ga kaŋ se i ga ne Zarma 227, zama no-din haray iri go ga video dake kaŋ iri si ga dake ne haray. Wo-din ma ga a ga kamaata nda araŋ ma koy ga abonné Zarma 227. Logo follonka day no kaŋ go wane boŋ, nga mo day no go ya haray wane boŋ, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sohõ iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga vérifier yaŋ. Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ga guna ni wane portable ra, application kulu kaŋ ni bay kaŋ manci nin no ni télécharger ka goro nd'a ra, ma application din ma tuusu ga ka ni wane cellulaire boŋ. Waati kaŋ cine ni vérifier ni di ni wane cellulaire ra application kulu kaŋ go nin no ni télécharger, sohõ ni ma furo ni wane cellulaire paramètre ra ka koy ga guna ne. Zama application yaŋ dumi i ga ni tuusu araŋ wane cellulaire écran boŋ no araŋ ma si day se. Amma portable ga ni gorandi, i ga araŋ portable ga ni gorandi, sohõ ni ma furo ni wane security, nangu kaŋ ni ga security daŋ, nangu kaŋ ni ga clé daŋ ni wane cellulaire ra, nga ne neewo kaŋ araŋ go ga di. Sohõ ni ma furo neewo, da ni furo ne, sohõ ni ma candi ka ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se neewo application de admin, ni ma furo a ra ne, nga ne neewo. Sohõ ni ga saba nda application kulu kaŋ i no daama kaŋ portable ga hin ga goy, a ga hin ga du cellulaire kulu bayaaney ya-cine. To, da ni furo neewo, da ni di application folloŋ kaŋ ni mana daŋ nda ni sani bay ni wane portable ra, a go neewo activante, ni ga ka bouton izo wo do, alal misali, ni ga ka ni ga bouton izo wo do naana ya-cine. Da ni naana no ya-cine, a ga ni no daama ni ma di ni na wi no. Za ni to ga application wi ya-cine hinne, sohõ ni ga koy hinne nangu kaŋ ni wane application paramètre do, ni ga furo ga koy ga application din maayo télécharger. Ni ga ni maayo hantum, da ni na hantum, ni ma application guna ma tuusu ga zumandi, inshallah. Da ni mana di mo hay kulu, to, ni ma bay kaŋ ni wane cellulaire a go no ma ni go save. Inshallah, ne mo no i ga ne a se. Assalamu alaikum warahmatullahi.